Mun in šat beasa ruoktot. Mun in beasa šat, mun lean skoalkkuhan ja skoalkkuhan dohko iežan ruoktot ja čurvon eatni ja áhči. Mun in gávnna šat uvssa. Mun in háhppehan lohkat bárdnái ahte gollit ja silbbat leat eatnamis, ovdal dat bálkestii mu badjel niibbi. Dál lean šaddan olmmoš ja dál in beasa šat dohko iežan lusa. Muhto jus fal moai náitaletne, de gal beasan. Vuorddán vuolgit ohcat. Hei! Hei! Mun gullen veahá maid don hupmet. Mun lean gal ráš láittas, muhto mun dieđán ahte mun beasan oaidnit fas iežan eatni ja áhku, ádjá ja áhku ja áhči, jus moai fal náitaletne. Juo, dalle mun leamaš ruovttus ja gullen mu áhčis ja eatnis, go du badjel bálkestin niibbi, de don leat dál olmmožin, ja mun gal áiggošin duinna náitalit. Duođasgo? Go moai náitaletne, de maid mun beasan fas, moai besse vuolgit de mu eatni ja áhči lusa dohko ulddariikii. Na. De ii oro šat nu váivi. Muhto mun gal sáhtán ovdal mannat ja muitalit eadnái ja áhččái. De manan dohko ulddaid, min viesu lusa, ja de muitalan, mun čuorvvun ja muitalan, ja de boađán fas ruovttoluotta deike. Mun boađán hui jođánit, mun ruohtastan dohko. Na, na. Na dál manai. Bare dal ii jávkka nu guhká. Mus gal livččii duođaid miella Birehiin náitalit. Oh, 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 mun lean viehkan ja viehkan ja viehkan. Oh, mun gullen dušše doppe iežan unnaoappáža go čuorvvui mu ja logai ahte son vuordá mu. Ja go mun náitalan, de moai besse duinna fas vuolgit mu eatni ja áhči ja unnaoappáža lusa. Oh. Na, sáhtánbat mun gal de boahtit dohko? Na, don gal sáhtát. Go dallehan moai letne náitalan. Oja. Na. De mun gal boađán dál, boađán dábbelii. Mii vuolgit de du eatni ja áhči lusa? Iŋgo, mun áiggošin cummá. Báhcet dearvan!